عز، الله عز. يا ولدي، مسك السيارة. خلاص، خلاص يا جماعة، خلاص. ما شاء الله، تبارك الله. حي حوايا الطايف. ما شاء الله. شوف، شوف، شوف السيارات. هذه السيارات هذه. ما شاء الله، تبارك الله. خير، خير، نحمد الله. في اقوى من الميه والنار. اي والله. ميه اقوى من النار. الله مثلي، سبحان الله، لا إله إلا الله.